Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Кудымкарись Победалӧн паркын талун чулаліс «Урок мира». Округись замещающӧй семьяэз коласын бӧрйӧны медбуррезӧс. Кудымкарскӧй районісь культураын уджаліссез ӧтлаын народнӧй мастеркӧт пыртӧны оланӧ виль проект. Мушар пасьта талун пӧрйӧтӧны мирлісь лун. Кудымкарын эта вежалуныс чулаліс солдатлӧн мемориал вылын. Дан приказ ему на запад, ей в другую сторону. Уходили комсомольцы на гражданскую войну. Победалӧн паркын карись солдатлӧн мемориал дынын ӧксисӧ велӧтчиссез и студенттэз. Сентябрьлӧн 21-ӧт лун лоис неделя вылын медтӧдчана. Талун быдӧнныс пӧрйӧтӧны сэтшӧм вежалун, кыдз Международный день мира. В рамках патриотического воспитания мы проводим мероприятия, которые посвящены воспитанию нашего подрастающего поколения. И если у нас есть Парк Победы, если у нас сегодня мирное небо над головой, солнышко, почему нам не провести урок мира, который проводится ежегодно 21 сентября, именно под открытым небом? Поэтому мы сегодня со студентами, с учащимися нашей школы пришли на урок мира, который посвящается нашим героям, героям Советского Союза, героям нашим коми-пермякам. Мирлӧн лун лӧсяліс эшӧ кык историческӧй датакӧт. Россияын талун чулалӧ воинскӧй славалӧн лун, а 1380 годӧ пондӧтчис Куликовскӧй битва. Быдӧс этна событиеэсӧ уськӧтісӧ тӧдвылӧ мирлӧн урок вылын. Ас сяма митинг, кӧдӧ челядь и ыджыттэс козьналісӧ воиннэзлӧ-победителлезлӧ, чулаліс касьтылӧммез пырйӧт. Мирлісь лун нія донтӧны быдӧнныс. Мир — это такой праздник хороший, посвященный тому, что над нами голубое небо и солнце, и нет войны. Раньше, когда была война, небо было темным и плохим, а сейчас оно светлое, хорошее. Звездочка — это такой мемориал в память погибшим героям от Великой Отечественной войны. Мы сегодня здесь, у нас проводят урок мира. Поздравляем всех с миром. Дудилӧн символ ӧтлаӧтіс быдӧннысӧ, киннэз локтісӧ Победалӧн паркӧ. Вежалун помасис кыкӧт нумера школаись велӧтчиссезлӧн выступленнёӧн. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар. Карын чулаліс конкурс «Лучшая замещающая семья 2018 года». Кыкьямысӧтісь Кудымкарын ӧктісӧ семьяэз, кытӧн быдтӧны и опекайтӧны уна челядьӧс. Округись замещающӧй семьяэз участвуйтісӧ вермасьӧмлӧн территориальнӧй этапын. Конкурс вылӧ локтісӧ медактивнӧй, творческӧй и смев челядь да аймаммез. Вот мои три пацана. Все три хороших парня у меня. Как зовут их? Вот это Артемка, это Данилка, это Василий. Разделения вообще никакого. Они вот так вот безболезненно в нашу семью. То есть мы их зацеловываем, вот балуем. То есть, ну, они мои родные. Я их вообще люблю, обожаю, и я не знаю, чувствуют они это, не чувствуют. Но любить их надо, потому что они недолюбленные, их надо любить, и поэтому они к тебе потянутся, потому что вот Данилка, Артемка, без поцелуев они спать не лягут. Висьтасьны ас йывсиныс конкурсанттэз вермисӧ уна интереснӧйӧ. Быд семья вайис сьӧрас конкурснӧй выставка вылӧ творческӧй уджжез. Нія мыччалісӧ, кин мыйӧн увлекайтчӧ, кужӧны мастеритны и мый дорӧ вермасӧ велӧтны мӧдіккезӧс. Сегодня у нас приехало шесть семей со всех муниципалитетов округа, кроме Юсьвы. Будут соревноваться между собой. Будут творческие конкурсы, спортивные конкурсы. В этих семьях очень важно увидеть, как они друг к другу относятся, какая взаимопомощь, выручка существует в этих семьях, ну и какое отношение друг к другу, конечно. Победитель, даже две семьи у нас выйдут в финал конкурса и будут участвовать в региональном этапе. «Лучшая замещающая семья» нима конкурслӧн этапӧ пырисӧ творческӧй и спортивнӧй вермасьӧммез. Быд участник презентуйтіс семейнӧй видео и мыччаліс визитнӧй карточка. Ӧтласа пантасьӧм кежӧ челядь и аймаммез лӧсьӧтісӧ фотоальбоммез. В этом альбоме мы ездили отдыхать, ходили в походы, жарили шашлыки, делали плов и гуляли по лесу. К конкурсу мы выбрали самые лучшие фотографии. Округын замещающӧй семьяэз 300 гӧгӧр, челядь 600 мымда, и быдӧннысӧ воспитывайтӧны рам сьӧлӧма морттэз. Эттшӧм конкурсыс коста нія эшӧ буржыка ёртасьӧны. Соцзащита сетӧ ай-маммезлӧ бур возможность торйӧтчыны ӧтамӧдкӧт опытӧн и зорӧтны челядьын виль кужӧммез да быдтыны ныись бур морттэзӧс. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести. Кудымкар». Кудымкарскӧй районісь культуралӧн керку пондӧтчис зорӧтны виль проект. Осмотритесь, потом я вам кое-что расскажу немножко, и за работу. «Свет» нима проект пытшкын здоровье сьӧрті ограниченнӧй возможносттеза челядь локтісӧ Белоевись народнӧй мастер дынӧ медшӧр могӧн тӧдсасьны сы уджӧн. Проект реализуйтчӧ Пермскӧй крайись культуралӧн министерство отсӧт дырни. Мы в районе только в течение последних 3 лет начали проводить новогодние мероприятия и увидели, как они радуются, как они оживают на наших мероприятиях. И поэтому, проанализировав вот всю сложившуюся ситуацию, мы решили разработать вот такой проект: клуб с ограниченными возможностями здоровья «Свет». Почему «Свет»? Свет вот именно радости вот этих детей, надежды родителей и свет тепла, которые их окружают. Этӧ мероприятиесӧ народнӧй мастер чулӧтіс гортас, аслас мастерскӧйын, кытӧн быд челядёк вермис керны ас киӧн сёйись ошӧс нето кувшин. Все лепятся в основном из одного комка. Прикрепляются только потом в редких случаях уши, глазки, ну то есть декор какой-то сверху. Само животное лепится из одного комка. То есть изначально мы вытягиваем шею с вами и голову. То есть вот у медвежонка шеи практически нет, поэтому вот, можно сказать, мы делаем голову. Кыдз торйӧтчис Кувинскӧй коррекционнӧй школаись велӧтісь, эттшӧм мог лоӧ коланаӧн быдпырся. Сідзкӧ челядь вермӧны тӧдмавны виль кужӧммез, осьтӧны ас пытшкын эта вотӧдз тӧдтӧмсӧ. Наши дети немножечко особенные, но если вы их увидите в коллективе других детей, вы их даже не узнаете. Они у нас ровно такие же, как все остальные дети, просто у них немножко по-другому восприятие. Конечно, детям нравится, если посмотреть сейчас на их работы и на их лица, понятно, что им все очень нравится. Сегодня направились сюда в предвкушении чего-то нового, чего-то интересного. Это будет только первый шаг сегодня у них, а может, потом они дальше пойдут в этом направлении и будут такими же мастерами, которые нам сегодня дают мастер-класс. Татчӧ локтісӧ челядь Белоевскӧй да Кувинскӧй коррекционнӧй школаэзісь. Быд локтісьлӧ, нельки велӧтіссезлӧ, вӧлі сьӧлӧмви видзӧтны мастер-класс, керны ас киӧн сёйовӧй чача. Мастер-классэз чулалісӧ гажӧн, эд челядь вермисӧ уджавны ордчӧн тӧдса мастеркӧт, кӧда быдпырся торйӧтчис аслас кужӧммезӧн. Мне кажется, что работа с глиной увлекает детей всех возрастов. Во-первых, это развивает мелкую моторику рук, то есть и не только руки развиваются, но и мозг. Вот, в общем. Во-вторых, это все-таки очень древнее ремесло, и это не случайно. Вот. Это, значит, второе важнейшее, что тут происходит, это передача традиций каких-то. Вот. Не просто ремесла, но вот когда мы уже на более продвинутых этапах работаем, то там уже какой-то декор появляется. Это вот уже идет передача традиций. Велӧтчиссес эз повзьӧ ремеслоись, быдыс охотаӧн кывзіс мастерлісь кыввез да пешлис асьӧс ассяма творчествоын. Нужно сперва его, это, прилепить в центр, намочить руки, а потом и глину. Включить этот переворот, чтобы крутилось, и выдавливать, чтобы на месте было. Челядёккезлӧ дыр кежӧ пуксяс юрӧ эта пантасьӧмыс. Мукӧдыс мӧдӧны одзлань велӧтчыны мастеритны глинаись быдкодь бытшӧм торрез. Мне здесь понравилось лепить вот такого медвежонка. Вот такой он у меня получился. Проект пондасӧ зорӧтны одзлань. Вачкисяна мастер-классэз чулаласӧ этнокультурнӧй центрын, сэтчин жӧ мыччаласӧ концерт. Автор корӧ, медбы удж ограниченнӧй возможносттеза челядькӧт муніс не только проектыс пытшкын, но и быдлунся оланын. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Кыдз Кудымкарын первоклассниккез понда организуйтӧны велӧтчан процесс, видзӧтӧ одзлань. Сентябрьлӧн медодзза лунӧ Кудымкарись школаэзӧ мунісӧ велӧтчыны 500 унажык первоклассник, и быд велӧтчанінын пондӧтчис велӧтчан процесс. Куим неделя коста учӧт челядь велалісӧ ни режим дынӧ. Карись медодзза номера школаын сія аслас. 111 первоклассник локтӧны велӧтчыны 9 час 30 минута кежӧ. Уроккез вылӧ пиэзӧс вайӧтӧны ай-маммез. 8:30 начинают. Режим работы у ребят такой, что по СанПиНу первую четверть они занимаются по 35 минут урок. Свое расписание, своя система звонков, организовано питание в школе после первого урока. А в целом занятия организованы таким образом, что дети находятся в школе с 8:30 до 12:30, то есть три-четыре урока. Чаще всего между уроками после второго бывает большая динамическая пауза. Нёль первӧй класс понда велӧтчан процесс организуйтӧм сідз, медбы нія эзӧ ештӧ мыдзны. Уроккез коста чулалӧны шоччисян минутаэз. Быд лун челядьӧс вердӧны витаминнэзӧн. Кыдз и быдлаын, татісь медодзза классэз велӧтчӧны «Школа России» программа пырйӧт. Я умею читать и знаю все буквы в алфавите. Мы сегодня учили звуки и букву А. Мне больше предмет нравится математика. Почему? Потому что в математике больше всего можно узнать. Челядь, кӧдна эшӧ кольӧм месяцӧ вӧлісӧ дошкольниккезӧн, велалісӧ ни лыддисьны, лыддьӧтны и гижны. Быд велӧтісь адззис аслас класс дынӧ торья подход. Сійӧн школаын челядь лэглэнитчӧ. Я думаю, что и эти первоклассники будут адаптироваться, ну а их место займут на следующий год новые первоклассники. А медбы пиэз кокнита адаптируйтчисӧ, велӧтчан процесскӧт ӧтлаын карын организуйтӧны медодзза классэзісь велӧтчиссез понда вежалуннэз да гажа пантасьӧммез. Культурно-деловӧй центрын ӧні чулалӧны арбузниккез. Цель таких мероприятий — знакомство, сплочение коллектива и также интеграция детей в образовательный процесс. Не всем ребятам легко адаптироваться к учебному процессу и перейти от игры к получению каких-то новых знаний. Именно на это направлено наше мероприятие. Арбузник вылын пиэз буржыка тӧдсасисӧ и ёртасисӧ, ӧтлаын гажӧна орсісӧ и йӧктісӧ. Орсаннэз коста уськӧтісӧ тӧд вылӧ шыпас чукӧр, коліс мыччавны творчество и кужӧммез. Мероприятиелӧн быдкодь этаппез коста шогмис нельки проверитны челядьлісь тӧдӧммез. Сейчас идёт четыре урока, ребятки привыкают. А вот такие мероприятия, как сегодня у нас «Арбузник», мы решили с родителями, чтобы дети ближе ещё познакомились, чтобы родители сплотились. Практика мыччалӧ, мый велӧтчӧмкӧт йитӧм вежалуннэз отсалӧны первоклассниккезлӧ кайны поспу вылӧ вылынжыка. Сійӧн быд велӧтчанін бӧрйӧ мероприятиеэз ас сьӧрті. А вот арбузник козьналіс пиэзлӧ медбур эмоцияэз. А эшӧ быдӧнныс нія пӧттӧдз сёйисӧ радейтана фрукт. На арбузнике сегодня самый вкусный арбуз. Он такой вкусный, объедение. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Кӧсъям тіянлӧ бур шоччисян луннэз.